Satu kali, waktu Kirenius jadi kapala daera di Siria, ais raja besar nama Agustus kasi kaluar parenta bilang, "Samua orang yang di bawa pamarenta Roma pung kuasa musti pulang kampung ko iko sensus." Itu kali partama ko pamarenta Roma itong dia pung rakyat bagitu. Jadi samua orang pulang kampong ko iko sensus. Na, itu waktu, Yusuf tenga di kampong Nasaret di propinsi Galilea. Dia su batunangan deng satu nona, nama Maria, yang ada dudu parú. Yusuf tu raja Daud pung turunan, jadi dia musti pulang pi Daud pung kota Betlehem di propinsi Yudea ko iko sensus. Andia ko dong dua barangkat pi kota Betlehem. Waktu dong su ada di sana, Maria pung waktu mau barana su sampe. Ma di situ, dong sonde dapa kamar di losmen. Andia ko dong maso pi dalam kandang. Ais ju dia barana ana partama, ana laki-laki. Ju dong bungkus sang Dia deng kaen, ko kasi tidor dalam binatang dong pung tampa makan. Itu malam, ada gambala barapa orang yang mete jaga dong pung kambing domba di padang di luar kota. Takuju sa, dong dapa lia Tuhan Allah pung ana bua dari sorga. Ais Tuhan pung tarang bacaya kuliling sang dong, ju dong taku mau mati. Ma itu ana bua kasi tau bilang, "Bosong jang taku dolo. Dengar bae-bae. Te beta ni datang mau kasi tau satu kabar bae kasi bosong. Samua yang dengar ini kabar pasti sanang. Ini kabar bae pung isi bagini. Ini hari, satu mama su barana sang Kristus di Betlehem, di raja Daud pung kota. Kristus tu Orang yang Tuhan Allah su janji memang dari dolu. Tuhan kirim datang sang Dia ko kasi salamat orang dari dong pung sala-sala. Dia ni yang nanti orang dong pange Bos, te Dia yang hak parenta samua. Nanti bosong dapa kanal sang Dia bagini: bosong katumu satu ana mea yang ada tabungkus deng kaen. Dia ada tidor dalam binatang dong pung tampa makan." Itu ana bua omong abis ju, takuju sa, Tuhan Allah pung ana bua yang laen dong dari sorga datang bam-banya ko bakumpul deng dia. Ju dong puji Tuhan Allah deng manyanyi bilang, "Botong angka nae tinggi-tinggi Tuhan Allah pung nama. Dia yang dudu parenta di langit yang paling tinggi. Tuhan Allah mau kasi dame sang orang di bumi, yang bekin sanang Dia pung hati." Ais ju Tuhan pung ana bua dong pulang kambali pi sorga. Ju itu gambala dong baomong bilang, "We, mari kotong pi Betlehem ko pi lia itu ana dolo, te Tuhan su kirim itu kabar kasi kotong." Ais dong jalan capat-capat pi Betlehem. Ju dong katumu sang Maria deng Yusuf. Dong ju dapa lia itu ana mea yang ada tidor dalam binatang pung tampa makan. Waktu dong dapa lia itu ana, ju dong carita bilang, "Tadi Tuhan Allah pung ana bua dari sorga dong su kasi tau soal ini ana sang botong." Ju dong carita samua sampe abis. Samua orang taheran-heran dengar itu gambala dong pung carita. Ma Maria taro dalam dia pung hati samua yang su jadi tu. Deng dia pikir diam-diam ko mau cari tau dia pung arti bilang apa. Ais ju itu gambala dong bale pi dong pung kambing domba dong. Ju dong angka nae tinggi-tinggi Tuhan Allah pung nama. Dong minta tarima kasi sang Dia, tagal yang dong dengar deng lia sama parsis ke apa yang Tuhan pung ana bua su omong tu. Barana abis 8 hari, ju dong sunat itu ana mea iko ba'i Musa pung atoran. Ju Dia pung mama bapa kasi nama sang Dia Yesus. Itu nama tu, nama yang ana bua dari sorga su kasi tau sang dong, waktu Dia pung mama bolom dudu parú sang Dia. Ada satu atoran dari ba'i Musa yang bilang, parampuan yang su barana abis 40 hari musti pi bekin iko adat kasi barisi diri di Ruma Sambayang Pusat. Deng bagitu, dong su bisa maso di ruma sambayang sama ke biasa. Andia ko Yusuf deng Maria pi kota Yerusalem ko mau bikin iko itu adat. Ju dong bawa dong pung ana mea tu pi dalam Ruma Sambayang Pusat ko sarakan sang Dia jadi Tuhan pung milik. Dong iko Tuhan pung atoran yang bilang, tiap parampuan yang barana ana partama, kalo laki-laki, na, dia musti sarakan itu ana jadi Tuhan pung milik. Iko Tuhan pung atoran, kalo sarakan itu ana sang Tuhan, na, dia pung orang tua musti kasi korban burung takukur satu pasang, ko burung pompa muda dua ekor. Andia ko Yusuf deng Maria ju bekin iko itu atoran.